बात यह चिट्ठी हो, जब आवत नहीं पढ़े तो का हुआ तू? अरे चिट्ठी न कोई संदेश, अभी जाना है दूसरे के देश। अरे, अरे, कहाँ घुसे देता है यार? यार, हमका नोखई के जाय के रहा, उनका चिट्ठी आई रही यार। नोखई किहाँ? हाँ। यस, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं, दाएं से बाएं, बाएं जात मिल जाई। अरे यार, तू तो ये बता तो कैसे हम पहचाना, दाएं से बाएं, बाएं से दाएं ना। या दाएं से बाएं, फिर बाएं से दाएं, फिर दाएं से अच्छा, बाएं, ठीक है। मिल जाए। तो पूछ ले, नोखई घर आए? पता ना, जा देखा। ठीक है, सारी में हमरे यहाँ लौंडे आज जमाना में का बताई रे। मुरई में बसले मुरारी, मुरारी बाय हमारी मुरैया, मुरई में धीरे धीरे साइकिल चलाना है, अरे चिट्ठी नोखई के घरे पहुँचाना है। का खड़ी आया, बैठ रहे कुर्सिया पर। अरे देखा भाई, गोड़वा तूर देबा, गोड़वा तूर देबा। के है भैया तू? यार पेटवा में लाग गया भैया, हंडिलिया ये हो। हंडिलिया लाग गया, हमरा तो गोड़वा पे लाग गया। अरे तो तोहरे नाम नोखई है भैया? हाँ, नोखई तो हमरे नाम है भैया। अरे यार, तो चिट्ठी आई है एक हफ्ते से भैया। चिट्ठी आई है? हाँ। तो लाओ दिए चिट्ठी हमार। गाँव में कहा थे सब दाहिने बाएं, बाएं दाहिने बतावा थे, तो हमें एक हफ्ता हो गया भैया, चिट्ठी पहुँचा ना पाइन। भैया, दुइये मोड़ परबे करा थे हमारे घरे तक आवे मा। हाँ, ठीक है, लेकिन बता नहीं पाए थे सही से ना। का हो घरे हम आओ? चिट्ठी और पहुँचावे का भैया। अच्छा। ये चिट्ठी अपन ले लिया। ला। एक हफ्ता से आई है। चला, ठीक है। हाँ? हाँ। चलिए भैया फिर। ठीक है। चलता ही। चला। नमस्कार भैया। भैया नमस्कार। चला, अब का कौनो मिले तो इन्हें से पढ़वाई। अब आई, अब बहुत दिन के बाद चिट्ठी। चिट्ठी न कोई संदेश। चिट्ठी तो मिल गया है, अब का बताई भैया, हम लिखे क तो लिख ली, पढ़ ना पाई। और हमारे गाँव में एक अहा बलमुआ, वही पढ़े लिखे अहा सब कहा थे, चलती वही से चिट्ठी पढ़वाऊ। वही पढ़वाओ चिट्ठी, और चलते ही हम। सैया मिला मोर हल्का भगवान कसम, धान पीटत हाथे मा परिगा झलका भगवान कसम। चिट्ठी आई है, आई है, मलकिनिया की चिट्ठी आई है, बलमुआ से पढ़ाऊंगा तो वो बताएगा। चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं। जयराम भैया। जयराम भैया नोखई। और ठीक है? ठीक है, कैसे यार, दोपहरिया में चल पड़े भाई? अरे, दोपहरिया में चल पड़े भैया, चिट्ठी आई है। हमारे? कहा ना, हमारे यहाँ चिट्ठी। कैसे चिट्ठिया हो? अब देखा, अब हम पढ़े हो इतना ना, खाली लिखे जानी बस, एक पढ़ देते चिट्ठिया हमार। ला, पढ़ दी। ले, पढ़ा। भैया नोखई। हाँ भैया। आवा, दूर से आवा तू। हाँ। अब इधर ही कोना बैठ के पढ़ ली चिट्ठिया। छाड़ो ना? हाँ यार, तुम सुनाई दी। चला। हाँ? चला, पढ़ के भैया, देखा का लिखा है हमारा। हाँ, आवा, आवा। बैठा। हाँ। बैठा, तो गाँव भरे में पढ़ैया ही, सबसे हँसकौआ पढ़ैया ही हमाइन। सुनी ना भैया, बहुत दूर से हम सुना है? हाँ, कि बलमा बहुत पढ़े हैं। हाँ, पढ़े। हाँ यार, हम जौन जौन अंग्रेजी पढ़ ली, उर्दू, फारसी सब पढ़ ली। का भाई, चिट्ठी में देखा था, एक बार हमका देखा था। भैया, चिट्ठी तोहरिन है। चिट्ठी तो हमरिन है, डाकिया पहुँचाई हमरे लगे। चिट्ठी के के आई? हमरिन चिट्ठी है भैया। अरे बाबू भेजे हैं कि और केऊ भेजे हैं? अब हमरे ख्याल से हम मलकिनिया भेजे है भाई। मलकिनिया? हाँ। वो पढ़न दी। हाँ। लागत है कुछ होइगा, बछौना के पेट छोड़े रहन, खतम होई के का लागत है। अरे भाई, नोखई। का भा? अरे भाई, नोखई। का भा, बलमा, का होइगा? हाँ? अरे भाई, यार, नोखई। भाई, नोखई। चिट्ठिया म कुछ होइगा का भैया? हाँ भैया, बहुत लागत है भैया। का होइगा? बहुत तकलीफ में है, चाहे जेके चिट्ठी में भैया। तकलीफ में है? और जो तकलीफ मत तू दिखाते हमको। अरे, आ सकता है, दूसरे का दुख, अपन दुख भैया नोखई। अच्छा, नहीं, कब पढ़ा ना, का लिखा? अरे, का पढ़ी भैया, देखते हमार रोवाई आवत है भैया। का लिखा है हमारा? अरे, ये सारे तुम लिखा करता है। अरे राम। का बा रे, रोक लो भैया? का बा रे, रोक लो भैया? इन्हें के लगे चिट्ठी लावा रहे पढ़ावे भइया, भाई यार शहरवा से। हाँ। तो ये जब से चिट्ठी पाए तब से रोवत, हमहूँ रोवा था साथ साथ। कौने सारे पगले बौरहा के तू कैदा पढ़ेगा? एका खुदे करिया अक्षर भैंस बराबर है। एका सारे के पढ़े नहीं आवत, उ देख देख रोवत है। हैं? पढ़े नहीं आवत? और का? तो कब से रोवत है फिर ई? उ देख देख रोवत है, जोन पढ़ ना पावत है। पढ़ ना पावत हो? पढ़ ली भैया, बहुत तकलीफन वाली बात है चिट्ठी हो। जब आवत नहीं पढ़े तो का हुआ, तू रोवत आ कब से? जन रोज हमको बताइए। अरे उधर भैया, का मुंह एक बार ये पकड़। अरे भैया, गलती हो गई भैया, है। पढ़ना नहीं आवत। अरे, अरे नहीं पढ़ी। अरे, भैया। तो काहे झूठे कला करबे? अरे भैया, हैं? अरे हम सोचिन पढ़ ले कम से कम चिट्ठिया। अरे हमका जब खुदे नहीं आवत है, अरे हम सोच सोच रोवत है कि पढ़े होई तो ये अच्छा से चिट्ठिया पढ़े का साले, अपना तो रोते है, और रोआवत है। हम जाते हैं। अरे, भैया, सीधा देखते हैं भैया, ये नहीं पढ़े लिखे वाला सबसे बड़ी मुसीबत यही है। और जब चिट्ठी भरे तो पढ़े नहीं चाहिए भैया। अरे बता दिए क चाही ना उनका? और तो का करे, अपने का ऊपर ये पढ़ा हुआ है। अरे तो उ जानी तू पढ़े लिखा। अरे अब भाग, गलती होइगा, अब दोबारा ना छुबे, भाग, चिट्ठी उट्ठी भैया। दिया चिट्ठी हो गए। ले भैया। लाओ दिया हमका, अब केसे पढ़ाई हो चिट्ठी? अरे अब केऊ हेरा गाँव में पढ़े लिखा होए तो। अरे तू पढ़ लेते भैया। नाहीं, हम ना पढ़ पाए। हाँ, ये देखो, हाँ लिख ली थे। तो पढ़े ना पाए तो लिखी कइसे? हमारे साथ तू हमो लिख ली, पढ़ ना पाए। हाँ ठीक है, चलो। हम जाते हैं। जा। अरे सबका चूतिया न बनावा करा। नहीं भैया, गलती हो गई। उठाओ। जा। जय राम भैया। जय राम, जय राम। रुका, अगर हम सबके वीडियो नीक लागत होए तो कुल भाई सबने लाइक करा, सब्सक्राइब करा। और भैया एक बात तू नहीं जाना, सबने वीडियो देखा थे, कोई लाइक और शेयर ना करते भाई, इनसे कह दिया यार, तू सबने कुछ कमेंटो नहीं करते। कमेंटो नहीं करते यार, तो सब कहते हैं यार मेहनत करता ही, तो सब उनका सबका अवॉइड करता है यार। कम से कम हमारे वीडियो का लाइक करा, शेयर करा, अपने नाते रिश्तेदार में सब मा शेयर करा, का भैया? हाँ, सब मा शेयर करा भैया। सब में शेयर करा यार। हाँ। हम तो सब कहते हैं वीडियो बनाओ तो मनोरंजन करता ही। और जहाँ वीडियो गलत होए, हमें बतावा। बताओ भाई। हाँ, कमेंट करके बतावा करा भैया। सही बात यह है। हाँ। और चला मिलबे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। नमस्कार। नमस्कार।